বছৰেকৰ মূৰত উঠাই দিব লাগে। Appíng Mising réngam, kumrígsurung, YouTube channel sorok sirung anu video sopé. Réngamé appíng aila dupé ila dung, maila du:tíkam na. Asin asin asal ekdom. Sirong ngoluk do:lu sa Dobur dorung. Émdak ekdom ngoluk do:lu sa kapé kapé Doburém doragji, édém ajjo:ko léngkan bimé na baru. Appíngé kal kíto ka. Édík léngkan arai léngkan mana try bona. Palok da maamna gurubo, orokké ngolukké sin attar kren bipam na ready du:bo. Ba, okokko ngoluk beji kapolai. Sa ambín sa ngolukké apin pé modak, orokké oriona 10 toka, 10 toka raije bidak, orokké sa ngolukké guyé pa:né, orokké sa ngolukké bangko:m Dobur do ilígdak, alo di, alo mírsí, orokké sa ngolukké tapa sa main, okai Dobur do oyíngé, orokké sa annékélu sa ngolu koram na ké pongora, samipin oyíngé. Jarjar oyíngé bona. Jarjar oyíngé. Orokké tayo sa ngolukké niyomé, tola pati koto, ruktak dé, mokai dé, orokké ngolukké Dangoriya aro, sokbulu ajar jo ili géla kar, hatalinga kam sa orokké, 5 kila ko ngolukké apo:r ém tondak do, bolo, mol portom pang pora, aglíg géla, édé 5 kila dé maglíg gé ngolukké pora, apo:r ém tondak. Méram na joren bom niye bona. Ngo joren. Méram na guri géla. Méram na 5 bar ko guri géla, mímé tungko:la édém, tumid gé ngo da gamam dipagdang. A few moments later. Dam kap garu. Apa dolen tu? Ngolukké do:lu sok Abdullah kake. Do:lu sok Doburé Mising Dírbí Kébang ontorgoto ngolukké bisekh eta, bisisto eta idea ase. Tarpisot ngolu pu:po jarpo:nam légangé bosoré muro Dobur ém dodo. Imur siyaré, gímur gíyaré, kinném botténém, jestho jono lumur luyaré, re tou bati namé, goru menjég takjog takreya. Ima imoli léga mitur kutum lukamínsunam, bai bonum lukamín. Édém bosoréko muro ipun sijar ilangkula, ngolu kangkanpé, nai nang anu ngan muk légídém milijuli dungku. Tar mane do:lurok, ok, kinam namnam duk durgoti appíng ipu suna. মানে বছৰেকৰ মূৰত উঠাই দিব লাগে। Ekta party ko ala damnu, ekta party sé damnu. Guys, pura gorom. Okay, finally, jam aptobo. Pak doka jaga apa. Guyé abo. Ngale singam jom na, gegam jom na. Porok apa? Poroké. Ini. Amuna, apong bomna gerak bo. A few moments later. Sa potom na re. Sama pora pora. Orokké pora ingera nam tasu ba ma bonai rakbo na. Apa kok kai ma. Orokké sama pongap dai bare lang itu. Bostong ké buru bona. Apa ngal kudu ngeli gat na. Késulang kai kung baru. Katil tu. Ai kaka. बहुत तेज हो रहा है। A few moments later. Puja starting kom nai rubo. Patinam so okokkoji, édémbulum lubiyé. Pukur onda. Dei, orokké sidé, apo sé ngoluk sé, lendo ador. Orokké sé sormon dé, apon tuidon dé. Orokké élé sé Lokkiyé. Orokké sé horai bota aru. Sé ginnam sé okkom na? Ginnam sé giserem da. Orokké hé okkom. Édé pi:ro. Pi:ro. Éré bol. Ami tukri sam tak tunggal talík sanam ya. Sa poton kori. Building ya. Alabé, allé, mittugé, iktak. Iktak pisot hupak. Dangoriya lendak pisot kam bulum do:lurok sari himarok légíyé bona. Hé oyíngé pingke apa kore? Hé hima. Oyíng kiri dé hé. Hé, porok kiri dé hé, asam kiri géla egam. Rat pungam nu. Dangoriya. Magua ladun. Kong koi. Ba, domola pa kinya. Tun pora no agua. Tun pora. Hé, okokkom kain posola soki ka. Posola soki, okai Dangoriya, porok ajin. Kaya, adok, dali do hira jang lugiya. Mane Dangoriyarok légang posola. Dangoriyarok légang posola. Orokké apin donané taparé bona. Apin donané tapa dali é. Ké pon nei bona. Baru. Asi jugan nané dé. Uikren péngapto bong, pak bangap du:bong. Orokké kumnok binam oyíngot pima. Ambilang lupa. Oyíng makap gedak. Hasi ulu sok. Bostu dé. Ngolu kogelai no ima kaburung. Karon dok ko:né mímé mulo. Ngolukké Dobur ko:né tani gíma. Ko:né buari ekdom érébulu gíma. Émda ekdom ngolu aíé mosugél, aíé kesugél, aíé dosupai. Ké magbo bí oyíng munangko patak wo kokon. Magbo. Bungki:ré puga dung. Orokké takuba dung. Orokké pakkoma dung. Ombé dung. Sé ainé lené oyíng bong. Sé har binam kama. Ekdom natural. Ngolu ekdom niput kangkanpé kangkele gajin ko kidoda. Poro gajin, é gajin nai. Control. Langgi dé. Langgi tuing ém hindorak dé. Édém kanggél domana, édémpé kanggél do mul dogumaribo pare kintu oi pappuré mixer lagi émul doyémílo appuré dopo:rak. Édém kindak kindak. Éré bedailota hoi. Bungki dapuk. Iya poro nam da. É gajin, poro gajin. A few moments. Dangoriya uda pom nai du:bo. Dangoriya sung uda ida pisot. Ngai gala ra. Mane do:lurok tani kídaré. Mane kíra gala ra. Gala Dangoriya uda mara. Dangoriya uda pom nai du:bo. Kala pom nai du:bo. Kor ém goru, apong, kor. Baka dé gajin koyo kere, poro gajin orge pagéla, doboy. Dangoriya dé mudaitag bong, orokké supang ngolu sé, porok alap dém na, porok létíg dém, ngolu do:lurok himaro uglíkkap bomda. Hé porok dok kampon alap dok meaning dé hoise ngoluk do:lu sém pu:po jarpo:la mé:pobola du:bolang émna manggél uglík pai, orokké hé porok létíg sok meaning dé hoise ngoluk do:lu so bemar ajarém, gam apa baiya bomnam ém ngoluk do:lu himaro uglík pai. Ngolukpé uglík poyé ngoluk do:lung himaré hé potari sém na lupa rakbong, orokké ho uglíg iyé, ektangko ektangko akon do:lung himaro uglík. So. A few moments later. Finally, dongaptobong. Upak apin sapin dogéla gíragkubong. Apa video som sogolong mare bong. Kabob kaman like bilang, comment bilang, share bilang. Please channel subscribe bilang, aro ainé aimané comment ko bilang. So, bye bye.